Donc partagez, partagez au maximum. Win yesɛan la famille di Buḥegg. Lukan llin iberdan tura. Atan dinna di Buḥegg dinna. Dinna di Buḥegg dinna. Aṭas dinna, atan dinna d-ikkat waḍu akkagi tura. Ṭaluk ad tecɛel dagi daɣen terwi. Dagi d akal n Ɛzuzen, Buḥegg. Vraiment, dinna tewwi mliḥ l'élan. Win yesɛan la famille di Buḥegg, xas, xas ɣawlet. Xas ṭṭerḍeq din. Dagini. Ad tamara dinna. Partagez au maximum. Oui. Ala. Ih. Ay tawt msiḥar. Anta n Buḥegg. Xemsa Buḥegg. 100 mètres. والله واحد 200 متر. اللي كان يدير، ما تكمل، ما تكمل. Partagez au maximum. Xaṭer-nni dihin yeɛni deg wasif ma yella tnaqel-d dihin. Ma tnaqel-d dihin yeɛni yewɛer, ur yeshil ara. Oui, di Larebɛa n At Iraten, dagi d Buḥegg, c'est un quartier Ɛzuzen. Donc, win yesɛan la famille, il vaut mieux ad yessawel, neɣ ad déplacer, xaṭer le rythme-inna ur yessefraḥ ara. D ṣṣeḥ, llan les canadairs, mais ur ḥyin ara. Ur ḥyin ara les canadairs-agi. Donc, ur zmireɣ ara ad d-saliɣ imdanen-a, ma ulac uɣilif, Donc, donc, إن شاء الله فيها خير. Donc, partagez au maximum. Partagez au maximum. Ana-ta les canadairs lḥeqqent-d. Qeddit-id, ana-ta lḥeqqent-d les canadairs-nni dinna, ẓer. Ṣayi. Donc, mais telancé. Telancé, vraiment. Win yesɛan la famille di Buḥegg, il vaut mieux ad iruḥ, ad déplacer. Xaṭer-nni, شوريش الله يهنيك. A wa temkuḍ ad telli tayeḍ. Tagi di Larebɛa n At Iraten, tagi di Ɛzuzen, Buḥegg, c'est un quartier. Donc, ur zmireɣ ara ad d-saliɣ, ma ulac uɣilif, tga les invitations.